का रे बेटा, सोयाबीन वेचायो, मंडी जायो, एकलो गयो तो कई? नाना ने ले जातो नी? नाना ने क्या ले जाओ, कणक्या गयो तो रवड़ा ने, गयो देखा, गेंदाड़ा खेलवा ने, जाने कई ने गे। ए उणी आवारा सोरा हंडे घूमी रो, उणी काजा हंडे, तो उणी ना कहिजे। हाँ, नी तो कुमारू रह जागा, जो दौड़तो फरेगा। लोका केवा लग गया है गाम में के आवारा आ गया है दादा आदमी। कदी रो घूमी रो, मने तो कही गयो, मूं वहां जाई रो, वहां काम पे जाई रो ने। कोई फटा काम पे जाई रो, कोई अबार बीड़िया लेवन गयो तो वहां दुकान पे आमली नीसे तो वहां मोटरसाइकिल पे रवड़ी रो तो पासे भाई ने, हाँ, मुंडू मुंडू बांधी रवड़ी रो तो, जाने ओळखूंगा कोनी। अरे आवन दो ने, मने रेणु बुलाड़ दूंगा मूं। अलगो अलगो लो, मातू तपेला हरीको आयो। अलगो अलगो, उतारो, उतारो, उतारो। बेटा, बेटा, कई वधेरा हाथ लगाड़ो कोनी, डोर दूंगा अपन हिस्से में। अरे आई रो, आई रो, आई रो। हाँ, आन दो, धीरे, धीरे, धीरे। या कह दो, बेटा, बेटा, बाता कर रहा है यार। वाह, मंडी कोन गयो होवा? अरे, मंडी तो मूंज गयो तो, ने जाइन वेचायो, वणे ले दो माल, तो आपड़ा तो बाकी गयो। वो सोरू क्या दौड़तो फर रू, वो थोड़ो घणो पानी भरावे, कई करे, कणक्या गोता खाई रू तो ने। अबे ले आयू हूँ पानी, वहां मेल दो खुणा में, मारतीन तोकागा बे आको दन। वाह, हूँ मेल दूंगा, कई बात नी, मेल दूंगा, मेल दूंगा। सा उकारन जाई री हूँ, हाँ, कौन कौन पेगा सा बताड़ दीजो, फिर बाद में वणाऊंगा कोनी। हाँ, पिलांगा, दो ही पिलांगा, मोहन भज्जे दो ही पिलांगा, कही रहा, ये चाइरूस कही रहा था। सा तो प्यांगा के, 2 बजी की अबेन प्याज कदी प्या, सा तो प्यांगा। वाह, जाई री मूं उकारण है मैं। हाँ, सोरो आवे तो ने मेल जाओ, पानी भराणु है। अरे, आन दो, उड़े पूजन तो आज उतारूंगा मूं, दौड़न दो ने। वाह, लट क्या पड़ी, वाह, लट काढ़ी ने मने उतार देनी, वाह। आगे पूजन उतारनी पड़ेगा। ओ लकड़े लकड़े, मैं कोई देखी कोनी ने, कर्या करजो थे ताक पूजा ने पाठ ने कर्या करजो। वाह, मेल दो यार, गुंडी डोर लागेगा। का रे, धूण क्यां थी ले आयो तू? अरे धूण वणी रू जे ने, वणी पूजन उतारनी पड़ेगा, वणी धूण आती। ए चिंटू, क्यां गयो रे चिंटू? पधारिया है बुलावा ने हो, पधारिया। क्या काका सा, चिंटू ने देखियो कई, चिंटू नगे नी आई रहू ने। ए, धुणलन का बेटा, आपका मैच खेलवान जाओगे कई? का रे, वने कई काम धंधा करन देगा कि नी करन देगा, वने भणन देगा कि नी भणन देगा? सपा अवारू कर दीदू, थार हंडे राखी राखी ने। ने अबे नगे मत आ जाए, तू उन्हें हंडे मत रीजे। ने वने हंडे हंडे थारी पूजन करूंगा। का, मूं तो खाली बुलावन आयो ने। जाई रो के दऊं धुणा री अपन उबा मोड़ पे। तो अपार हो जाएगा, थार बुलावन उलावन सब आई जाएगा। अरे, अरे, जाई रो, जाई रो हूँ। हाँ, ने अबे हंडे मत रीजे वणी रे, आई बात समझ में? हो, नी रहूं, नी रहूं, नी रहूं। अरे मित्र, क्या बात है? अरे मित्र, क्या भाण में, था पप्पा ऐसे जोर थी मार पूजन उतारी नी, असम मारे कीधु मने के हंडे मत रीजे काट। किंतु किस लिए? अरे किंतु परंतु सो, था पप्पा कही रहा कि तू तो अवारो है, एवढे सोरान वगाड़ेगा, अड़ी बाते तू हंडे मत रीजे, वो भणी रो कट कोनी, ने काम धंधो कट नी कर रो। पिताश्री ने कुछ गलत कह दिया तुमको, इसका बदला मैं जरूर लूंगा। अरे बदलो तो नी लेवा जागा ने, थारो बेट है वो, बेट लेने बेटा है तो थारो बदलो लेकर देगा ये। हाँ, कुट्टेगा थाने, कही रहा का आन दो ने। मैं तो कही रहा था, मामसार वहां नी जा, नी तो कुट्टेगा, असो के मारिया नी भला। अरे घर तो जाओ, भला क्या नी जाऊंगा। वाह बेटा, जा, काल आले मलांगा अपने, है नी? चलो ठीक है। पधारिया हो, पधारिया, नानो पधारियो है। क्या हुआ दादाश्री, चिंतित क्यों है आप? ए दादाश्री तो चिंतित नी है, था पिताश्री चिंतित है, तो उन्हें तो बात कर। पिताश्री। कई रे, क्या होतो फर रो तू? हैं? पानी भरवा रो ने, मंडी जावा रो ने, कई स्कूल जावा रो ने, कई हुजी री कोनी थाने, कणक्या दौड़ी रो तू ने? पिताश्री, आपने हमारे परम मित्र को क्यों परेशान किया? हमारे मित्र की हंसी उड़ाते हुए आपको लज्जा नहीं आई तनिक भी? थारा मित्र ने, ने थाने ने अड़ी बात होती रहता हूँ। मैं कीधु पहला वो मली गयो, बुलावन आयो, मैं कदो नगे आतु हुए तो कह जे वने, नी तो वणी रे तो पड़े पड़े, थारे भी पड़ेगा। आज्ञा दीजिए पिताश्री, क्या करना है मुझे? पहला तो हगरू पानी भरनू है, ने फिर बाद में खेत रू काम करनू है, अपने बरसी लागनी डांडा ने। आई बात समझ में? जो आज्ञा पिताश्री, जैसा आपने बोला ठीक वैसा ही होगा, पर अभी हम भूखे हैं, थोड़ी पेट पूजा कर लेते हैं। हाँ, हवेरो ढंडार भरनो, कणक्या पधारिया था, रोटा ठंडा हुई गया। जाओ भर लो ढंडार ने फिर सालो मार हंडे। ने आज रे बाद उणे कायरे हंडे रीजे मती, नी तो है नी, थारे कुटी कुटी ने हुद्दो कर दूंगा। जी पिताश्री, आपने जो बोला वही होगा। मैं अपने परम मित्र को त्याग दूंगा। ये आपकी आज्ञा है, तो मैं आज्ञा का पालन करूंगा। आज्ञा रो पालन तो करनो है नाना, आज थे कह दूं, काले भूल गयो नी, तो ये बेट मार कने ज रहेगा, ना बेट भूले नी गा, आई बात समझ में? नहीं पिताश्री, मैं पिताश्री और दादाश्री के सामने वचन देता हूँ। और मेरी माताश्री कहाँ गई? मुझे बहुत भूख लग रही है, अब मैं खाना खाऊंगा, पेट भरूंगा। वाह, वाह, जान दे, जान दे, फिर बाद में कहिएगा, पेट तो भरन दे, ने रोटी तो खान दे, अबे भूखू है। दादाश्री ने एकदम सही वचन कहे हैं। अब मारा ही वचन ध्यान राखजे हो। जो आज्ञा पिताश्री। अब मुझे जाने की आज्ञा दे पिताश्री। वाह जा। मने लागे आड़ी वेनी, महाभारत ने रामायण ने टीवी में ज्यादा देखी ली, तो फिर ऐसा बोला लग गयो। ओ, ऐसा बोले तो हाऊ है, थोड़ी घणी अक्कल तो आई जागा, बोली तो सही हो जागा आड़ी री। यो तो फायदो मलेगा कम से कम। वाह जी, मारे बंडल खत्म हुई गयो, मूं ही घूमिया मामला आड़ी घूमिया थोड़ो। पाया है कि नी है बंडल रा? मैं काले नी लायो तो बंडल तो, पाया पड़ा है मार कने, मार काले से जगह आज तो लेऊंगा। चलो ठीक है।